Temachtiani, ma timononotsakan chokoto itech pakilistli. Pakilistli. Nimitsmotlatlawtilia, temachtiani, titechilis tlen titlamachilia itech koyomeh pahtli, temachtiani. Itech koyomeh. Itech pahtli. Amo, amo. Pahkoyotl. Pahkoyotl. Medicina extranjera. Itech pahkoyotl. Owihki, temachtiani, itech kalkokoxko koyotl. Kalkokoxko koyotl, temachtiani. Nochi kwali katki, n tlahtoli kwali katki. N tlen amo kwali katki n tlakameh, miyak papaltin wan ichteken. Kanin tipano, kanin otipanok ipan kalkokoxko, ipan n tlahtoli kalkokoxko, pahtli wan kalkokoxko kwali katki. N tlen amo kwali katki tepahtianimeh, miyak papaltin, kema, wan miyak ichteken. Tleka ihkon okisalohkeh ipan, tleka ihkon kitemaka tlakawapawalistli koyotl. Kema, temachtiani. Tlen timotlamachililia itech Mexihko sistema de salud pública, temachtiani? Kimamana, nochi nin tlamantli kimamana tlakakoyomeh. Wan tlakakoyomeh, tlapahtilistli kwali katki, tlen amo kwali katki tlakakoyomeh, miyak ichteken wan papaltin. Temachtiani, ipan moaltepetl, ipan San Lucas Atzala, tikpian se weyi kali itech sistema de salud pública? Kema, tikpian. Tlen amo, nochi poliwi, nochi kipolowa kalkokoxko. Kipolowa pahtli, kipolowa, poliwi n tepahtianimeh. Kema, temachtiani. Se amo kipiya nel melawalistli. Kema, temachtiani. Okachi tetlakwalti, temachtiani. Kema. Nimomachilia, nimomachilia tetlakwaltilistli, temachtiani. Kema, kema. Okse tlahtlanilistli, temachtiani. Kema. Kenin otimopanoltili? Otimopanolti. Kenin otimopanolti ipan covid kokolistli imaniya, temachtiani? Covid kokolistli, kema, ikan totlakawapawalis amo tiyolpatsmikeh. Kema, temachtiani. Otikpix covid? Kema, onikpix. Kenin otimopahti, temachtiani? Onimopahti ikan pahmexikatl, pahmexika. Onimopahti ikan pahmexikatl. Tlen otikchiwk? Ay, ika miyak xiwitl. Nochi xiwitl. Kema, temachtiani. Nochi xiwitl, ika nochi xiwitl onimopahti. Kema, temachtiani. Ma xitechmomakilia se masewalpahtli, se masewalpahtli tenonotsalistli. Amo nikilnamiki, amo nikilnamiki. Iwihpa kemen ihkwak niseseya, nisemiki, noso ihkwak niihtekoko. Katki miyak, nochi kokolistli kipiya pahtli. Kema, temachtiani. Tlen pahtli tikpiya iwihpa seseyo? Seseyo. Miyak, san ipan nin kokolistli sesek katki miyak pahtli, miyak xihpahtli. Man xitechili se itoka, temachtiani. Se itoka. Se itoka, katki kachi kwali, itoka pisiyetl. Pisiyetl, kema, temachtiani. Pisiyetl, miyak kwali. Kema, temachtiani. Nikmati, temachtiani, nikmati, temachtiani. Temachtiani, achto titlamin, ma xitechilis itech yolistli kokolis. Yolistli kokolis. Yolistli kokolis, kemeh ambición, kemeh abuso, kemeh ichtekilistli. Especialmente, temachtiani, inwik tomasewaltlakaiwiniwan, temachtiani. Nin kokolistli techkokowa toyolis ipan papalotl. Tleka, temachtiani? Katki miyak papalotl wan miyak tlatsihkayotl. Kema, temachtiani. Hay mucha flojera y hay mucha mentira. Inon techkokowa. Kema, temachtiani. Kikokowa toyolis. Kema, temachtiani. Temachtiani, miyak tlasohkamati. Kema. Otitlamihken. Kema.